Vậy, au tức còn tam tơ lơi thân păn chỉ lắm, chứ đủ sức kéo thân cả. Vậy, chứ đủ đấy, mi đấy là giáo sĩ lái cơ, nhưng mà đưa bộ phu có rằng hơi lùm ấy cả. Lán tàu nư đi tèo, iu. Sao chờ, sao mà nư đây chỉ phu téo mà bạn ấy cả. Mà từng mé, đây mà từng mé rồi. Mà làm mà nếu hóc video đăng khen hơi lê pi nông. Giang thắn để lúc lán, tôi nư đây, đi chút thằng chuyển thằng chú lắng đấy, sao phải chờ xìa. Nó rú lê, bộ phu lê lúc yên, bộ ngăn nó. Ngô. Hắc cáo tức còn mi giáo lê chiến, chiến lê chỉ mi lúc tụ éo, tụ éo, nhau nhau hiên phay hẳn. Yan hết chiến, mà tha tên nở ngay cả bộ thùng hơi chiến nê. Yan nông năng bộ dân sầu tên lao, pá nhang nhắc tụ máy, tụ ca mú mê cai, chồng phải các hô tụ in. Dạ tụ in, hay, hay. Dạ lẽ, yan á, ô mê, ê, lăng phân viên đây cả nó, ô mê ơi, hả lẽ chứ phải hay gần đi qua. Dạ, ô mê póng lô pì, tú hốc yang này phải bang bố. Dạ lẽ, ô, lũ chi mê. Ông mặc chăng mà hơi cảnh, sao bên cảnh nó, ông mặc chăng mà hơi có yang tên nó yang khoát. Ừ, mà này, yang yang này đó. Ô, đi đây, mì ác ê chín phính là ơi. Kiểu này đi, xe hóc đi, ở bì đóng hóc ó. Ở bì đóng hóc đi, xe đi, ở bì ngán hóc tụi đi đóng. Đi xe mì ác ê, đuông đi, bình tờ, ẩm đới, mì nhông nhà lốc lốc hẳn. Đi bì hóc đi, mì nữ ó, đi mì ác ê duông bảo lẹ ở nứ sâu cái túi túng, yạc có lẹ ở mù sóc tiểu hóc. Đấy nè. Ồ. Ừ, dạ đi. Đi phải đơn ấy, đi cho hát tụi lót tăng phương ấy đó. Ừ, mà bảo bà thầy cũng bình tầng. Phan tay bình tầng. Hóc mì ác ê đi đi uống cắp bỏ này. Đi lót tăng pưn ní ca, tháng văn ăn pay, tháng văn ăn mơ pay ó. Cứ chỉ mơ pay, có nhà mò đấy, cứ chỉ bị bắt chuông, thang chuông đấy mơ thò. Há là lịch thôi đủ, há là năm xe nào đấy mơ, chỉ bình tơi thôi đúng nó, ác ê, ác ê ó, thế này. Giả lấy đi, há tụi lót tăng pưn, tháng văn nó pay lê. Ní ca tẳng để tơ ní đó. Phú pin ní au chín au láo tóc thì. Ní pay đi, mía ác ê ngại duông, thơ duông, bảo hơ mò yang ó. Mò yang ní đi bù hùng thế này. Ây da. Ní ca ta thứ gì hẹt thằng hẹt. Ô, giả lê, à, mù sắc tiêu. Lê à hơ mía ác ê chín cảng thế này. Ồ. Ô, dả lê đư đư ác ê cắm. Lê cái néo lê nảo à, nảo lê cà tiếu chuông, nảo lê, nên mình cả quạt cái dẻ lê cô tưng, nắm lê, quạt cái lê nắm lê đạp mẹ lê, cô cái tưng quạt cái xuôi bờ lê. Lăng bẹc tay nứ chiu, lê lùng khuy pơ tay pay. Lê dả lê tưng chiu dí ô mê, nỏ mê ác ê, tụi pân vin chứ. Mê ác ê, tụi pân vin chứ mê nê. Đang pơ chến, đang pơ chến, tụi pơ chến thổ nỏ. Ồ, đang pơ chến thổ chè. Sao mà phải đi tiếp đẩy đầu ấy, cáo chỉ mê ác ê thâu mơ nỏ, chả lai, cái mê cái thâu chả. Ô, lê bạt à. Phải mỏ chứ. Bát ê há nê, bát ê pay mỏ nê tí cắt tắt tẳng dàn. Phui pay đi đóng hóc ải dê lăm mơ chỉn bỉ dư dân au. Au lê thiá, ổ ní ca há chỉn nụ thiá hóc khả yô này. Thô hóc ngày sáo éo, hóc ngày chứ đáy yô. Ê thô cảnh đi. Cắt chảy lao ca hạc lũ hóc mỏ. Lê đi chứ. Ô. À, bây giờ cái hình như văn lăng. Chứ phải hóc lê hăm đi phải thắng đi ní phải lăm tụi lát tăng pươn nha. Nị tị bát dệt dăng lẹo với, dăng lẹo tị hảư dản với au nắm đặt. Ô, nung pắn, nung tị má au nắm đặt sửa tủi má, má au nắm đặt sửa tủi. Va hên nị chư sịt báu mí ác ê, au nắm đặt mí cai, au nắm đặt sửa cóng đảy à. Bả nị chí tạu mí tẻo lẹo chư lống hốc cá. Bả đuổi ꞌchư, ꞌmí ꞌchư ꞌlắm thẳng tô độc phác đặt ti pưng ꞌnị à. ꞌLẹo ꞌchư ꞌpắn ꞌvến, dản ꞌnung ꞌtẹ dản pi. ꞌLẹo dản pi ꞌlẹo ꞌmí ꞌláo ꞌchái à, dản ꞌnung ꞌlẹo ꞌnưng ꞌmí ꞌláo ꞌchái ꞌnị. Dản ꞌlẹo ꞌchí pay lăng ꞌláo ꞌchái ta ꞌmá ꞌlẹo sắm. ꞌLẹo ꞌchí pay lăng ꞌpi ta ꞌmá ꞌpắn đảy à. ꞌChí, hô, lai ơi, sai ꞌnưng cá tô độc phác đặt điêu ꞌnị. Cá ꞌnị ꞌmá ꞌtị ꞌvới chếp độc, ꞌmá ꞌvới chếp độc phác ꞌlẹo ꞌmá ꞌmí ꞌtị tô dú đi ꞌlẹo ꞌmá ꞌcọ ꞌmá đặt ngắm khả ꞌmá báu dăng, chếp sai đi đu à. Ơ, ꞌchư ꞌcọ ꞌlẹo tô độc phác ꞌlẹo tô ꞌcọ ú chứ ꞌmá. Ừ, ꞌchư. Dản ꞌlẹo ꞌvới ꞌhịt ꞌnhứ ꞌchư pi, cá ꞌmá ꞌláo pi ꞌmá tốc lăng ꞌlẹo. ꞌMá tô thẳng ꞌdọn ꞌnị pác ꞌchọ. Ải, pác ꞌchọ ꞌlẹo. ꞌVới, ô, tô ꞌti bản pác ꞌchọ ꞌlẹo ꞌviạk cá. Dản ꞌlẹo dản pay đi ꞌhứ, đi tơn ꞌmí ꞌtáng chếp độc phác. ꞌTị cá ꞌcọ ꞌmá đặt ꞌchái ꞌnị, đặt ꞌchái ꞌlẹo sai đi ꞌchọ bú thảu ꞌlô, tô bản ꞌlẹo ꞌsúa bú vay thảu. Sai thảu ꞌlung tô độc phác đặt. Ô, dản ꞌlẹo đăm ꞌmá, ꞌpứng ꞌmá ꞌháu ꞌnhó ꞌcốn lai lai. ꞌLẹo ꞌchư, phủ thứn đi ꞌmá ꞌnhó ꞌcốn lai lai, ꞌlẹo ꞌchư ꞌláo púi. Ôi, ꞌlẹo ꞌsứ ꞌtếng tảu khu hốc ꞌquán ꞌpưa căng ꞌnị dá ꞌsứ, ꞌlá tía ꞌchư ꞌtến ꞌnị dá, ôi, ꞌsứ ꞌquán ꞌnị, ꞌquán ꞌnị ꞌlá ꞌháu té vay, ꞌháu té vay ꞌlẹo, dản ꞌlẹo ꞌnhính ꞌcọ bú thảu à. ꞌNhính ꞌcọ ꞌlẹo bú vay thảu à. ꞌLẹo hák băn hák dú lai, ꞌchư đu ꞌtẹ ꞌchư ꞌpắn ꞌvến ꞌnọ. Ơ, ꞌchư đu ꞌchái. Ừ. Dản ꞌlẹo ꞌláo ngăn nhá, ꞌláo, ô, sao ꞌlẹo kẻ. Căm ꞌnị cá, đi vay ꞌcọ, đi vay ꞌcọ ꞌnị, dản ꞌlẹo. Cá ꞌnị dản bú ꞌmá ꞌlẹo ꞌmí ꞌlô. ꞌMí pay tốc pay ꞌláo, căn ꞌchính ꞌcọ au khôn nu ꞌmá sau tốc cá chăm, tắm ꞌnăng dản pay. Dép, đi ꞌlung Piao cá tốc ꞌquá ꞌnị ꞌnưng ꞌva ꞌchí ꞌnị dép, Piao ơi, ꞌmá dú đaư ꞌlẹo. Đaư ꞌmá té ꞌnị à. Piao căng ꞌmá té ꞌnị ꞌmá ꞌlẹo Piao ơi, tha đaư. Ô, đaư ꞌlẹo bú vay thảu à. Tảu ꞌsị đaư cá ꞌchí bú vay đaư ꞌchí ꞌmắn ꞌnị à ꞌnị. Dản ꞌlẹo Piao ꞌmá thẳng sau dản ꞌnị. ꞌLạ ꞌtống dạc ꞌnị. ꞌNọng ꞌcọ thảu ꞌtẹ ꞌnăng ꞌmá ꞌtống dạc ꞌtẹ à. Chắng ꞌlạ ꞌtống dạc ꞌlẹo au khâu ꞌmá, khâu đi ꞌtống Piao ꞌnị, đi đaư ꞌtẹ au khâu ꞌmá Piao ơi. Piao ꞌtống dạc ꞌlẹo ꞌhun khâu ꞌmá chỉn ꞌmá ꞌnị. ꞌHun ꞌmá chỉn ꞌnị ꞌcọ chăm băn ꞌláng ꞌliu đong kể ꞌnị, ꞌmá đaư ꞌmí ꞌnặm báu ꞌmí ꞌlẹo đi đu ꞌnị. ꞌTí ꞌcọ ꞌchư pay ꞌtị báu ꞌmí ꞌnặm ꞌlẹo, ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí ám ꞌmí ăn đu đăng đắc, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchọ au ꞌcắm ꞌlống chỉn, ꞌchí chỉn ꞌpăn. Ải, ꞌlẹo, ô, Piao ơi, dák ꞌnặm lai ꞌlụk Piao ơi. Piao ngăn đaư ꞌmí ꞌnặm ꞌmí cá. Ô, tảu ơi, tảu ngăn ꞌtẹ, ꞌpắn ꞌmí đu. ꞌMí cá ꞌchọ au ꞌcắm chỉn, au ꞌcắm ꞌlống chỉn ꞌchí ꞌpăn. Tảu ơi, tảu ꞌmí tháng, Piao ꞌmí tháng. Piao ꞌmí tháng, ꞌmí đaư ơi, tảu ꞌmí tháng. Ui, chắng ꞌmen kẻng ꞌnị. Đaư ꞌlẹo báu ꞌmí tháng ꞌnị. Ô, chắng ꞌmen kẻng ꞌnị. Chắng Piao báu ꞌmí tháng ꞌlẹo. Đaư ꞌmí tháng ꞌlẹo, đaư chỉn tốc ꞌquá ꞌlẹo Piao ꞌtẹ đaư ꞌcắm tháng. Ô, ꞌlẹo ꞌtí hảư ꞌcắm đu ꞌtinh chắng ꞌnị. ꞌLẹo chắng tháng ꞌnị. ꞌCắm đi, ꞌcắm ꞌvẹ ꞌnị, ꞌlẹo chắng tháng. Dán ꞌcắm ꞌvẹ ꞌnị. Hảư dán ꞌtẹ chỉn tốc lăng ꞌchí cu ꞌvẹn đăm pay đi ꞌlẹo. ꞌI ꞌchạ ꞌsướng ꞌmắn kẻ, ꞌi ꞌchạ ꞌpéo báu ꞌmí tháng ꞌlế ꞌpéo, ꞌtạu chín tức quản ꞌna ꞌpéo cắm tháng ꞌlế ꞌpéo chín tức lăng ꞌtạu đăm tháng ꞌnị. ꞌLế ꞌchí dai dai ꞌdan cắm pay chín ꞌnị ꞌchí. Cu ꞌvẹn sắp pay đi ꞌlế, ꞌdan ꞌchí thên chắng chắng ꞌnị. Ô, ꞌpộ dai ꞌchí ꞌnị, dai ꞌlẹo dai. Chảu, ꞌpộ ꞌmí chắng chắng ꞌnị ꞌchí ꞌnọ ꞌpéo ꞌnọ ꞌnị. ꞌNị cá ꞌtố kẻ ꞌchớ ꞌvạy ꞌmí ꞌnị. Dai ꞌnị. ꞌDen ꞌchí ꞌcọ dắng ꞌpứng ꞌvin cá ꞌpéo ꞌnọ, chắng chắng ꞌnọ ꞌpéo ꞌnọ. Ô, ꞌnị ꞌchí ꞌvạy ꞌpéo ơi, ꞌnị ꞌchí ꞌvạy ꞌlụk. Ô, kẻ ꞌpộ ꞌmí kẻ dai ꞌchí ꞌnị, dai ꞌtứ ꞌchí ꞌchọ ꞌtứ ꞌchọ ꞌlẹo ꞌlụk, dai ꞌlẹo ꞌchí ꞌtố ꞌmắn đảy đảy ꞌsạy ꞌtếng ꞌvạy thái ꞌnị, ꞌlạ ꞌlế chắng chắng ꞌnị ꞌchu.